بنگیج گوں ہدائے ناما۔ رژن ءِ سرچمگ ءِ کارمستر نامداریں واجہ برکت برجان، دیوان ءِ تنگہیں و آریپیں ندکار، لچکار، استاد، شہزانتکار و کواسیں واجہ و بانکاں و مہربانیں مہماناں گلیں دروت و درہبات و پرمہریں سلام۔ امیدیں شما وش و وژدل و ہرسند ءِ۔ مڑاداراں، مئے زیگیں دیوان ءَ واجہ قادر بخش ویدادی، واجہ شاہ بخش ہوتی، واجہ ایم کے 735، واجہ حاجی عبدالشکور۔ اے دیوان ءِ تہا دو گپ ہوں دیما آتک، یکے ہمے اسٹیکرانی و یکے ہمے رژن ءِ سرچمگ ءِ دیوان باروا، ہمن ننے ءِ گیش کنگ ءِ کہ واجہ ویدادی ءَ پیش کو، او اسٹیکرانی گپ کہ ہستیں واجہ علی جمعہ زامرانی ءَ پیش کو۔ اسٹیکرانی باروا یا واجہ ننے ءِ باروا دیوان ءَ ہمے شور کو کہ رژن ءِ سرچمگ ءَ دگہ ننے پکار نہ ایں، ہمے ڈولا ایں، ہمے پیما جوان ایں۔ البتہ ہما چیز کہ واجہ علی جمعہ زامرانی ءَ پیش کو کہ ہر قومے و ہر راجے سباہ ءَ پیغام راہ داں، رسانہاں، و ہر عرب وتیگا راہ دینت و پارسی وتیگا راہ دینت و انگریز وتیگا راہ دینت۔ ہمے پیما اگہ ما بلوچ ہم وتی سباہ ئیگ یا بیگاہ ئیگ یا روچ دراجی ئیگ یا موسمانیگ یا عید و ایدگہ وہداں کسیں وتی جندے لبزا، وتی مکہیں مات لبزا، وتی شہدیں بلوچی آگا گپ بجنین و ہما گالاں بیارین، مئے گورا بلاہیں گنجے ہستیں، ہچ کمی نے۔ و اے گپ واجہ ء ہر یک باسکی ء منیت و واہگ درشان کت کہ آ دیمترا انچیں جہدے کننت۔ و ہمے پیما واجہ ستار میاں ء ہم باز جوانیں گپ جت و دیوان وش و ہرسند کو۔ آئی ء گوشت کہ مئے پیسری مردمان جہد کتا، مارا مرچی دیوان ء کہ مردم گندگایاں، اے مئے پیسریگیں مردمانی جہد بیتگاں کہ جہد انت کہ ما یکجاہیں چشیں جوانیں دیوانے سرجم و برجمیں۔ ما بایدیں ہماہاں پراموش مکنیں، ما بایدیں ہمانی کتابان و سیاہگاں بوانیں۔ گڈسرا آئی ء خلیل جبران ء یک سیاہگے من بلوچی ء ترینت۔ باز وش، باز جوان واجہ ستار میاں۔ او ہمے پیما واجہ عبدالواحد ودادی، واجہ برجان ء اے دیوان تہا یک باز جوانیں گپ و ترانے زبان ء باروا بی، بلوچی ء سیاہگ ء باروا بی کہ ہر کس ء دوست و پسند بیت و وشیں رنگی ء واجہ برجان ء وتی گپ جت انت۔ دگہ واجہ میرین آسکانی ء زاگانی ارزشت ء سرا نبشتہ کتگ۔ مئے ہما کوہنیں ہمبل و بیل کہ دنیگا باز وہد نہ گوستگا، حافظ ابوذر دلمرادزئی پدا دیوان ء مئیگا آتکا۔ یک برے ما پیسرا وش آتک کتا، ہنی پدا آئیا وش آتک کنین و ہزار بار وش آتک کنین۔ و ہمے پیما مئے واجہ گمشادزئی ء ہوں کسیں واجہ وش آتک کتا۔ و دگہ واجہ رائد تگرانی ء ہم ہستیں باز جوانیں گپ جتا و بلوچی باروا آئیا یک پہ یک ء کسانی ء چہ بگر داں اے عمر ء آئیا اے گوشت کہ بلوچی ڈال چار کنگ بیتا، بلوچی نیمگا دلگوش دئیگ نہ بیتا، بلوچی پمیشکا کسیں پش کپتگ۔ واجہ علی بخش جان دشتیاری ء ہم باز شرین و ہوشاپتگیں گپ جا و آئی ء گوشت کہ دیوان ء دگہ ننے نہ لوٹی، دیوان وتی جاگہ ء برابر ایں۔ و آئی ء واجہ رائد تگرانی ء جست ء پدا زاہدان ء ہما گوستگیں دیوان ء مراگش ء باروا گپ و تران کو۔ شی ابید واجہ چیدگ بلوچ ء ہوں زبان ء باروا باز باز جوانیں شریں ہبر کو و گوں علی جمعہ زامرانی ء تپاک کو۔ او واجہ مصطفی عمرا یک جوانیں شعرے کسیں دیما آتک۔ او واجہ ہارون اخلاقی، گوں واجہ ہارون اخلاقی ء مئے واجہ گمشادزئی ء دست بندی کو کہ اشکنگا ممی ء گورگی برتا، مئے دل بندیں باندا ہمے شومیں مم دگہ چکے مچکا بیت و مبا، اے باروا مارا حال بدن۔ نی بیا اے واجہ برجان ء ہم یک مرواردے کہ آئی ء بلوچی ء ترینتا، آئی ء شمئے دیما گوشیں۔ برجان گوشی، دو مردم ء مردم ہچبر شمشت نہ کن۔ یکے ہما کہ سکی ء وہد ء تئی ہمراہداری ء کن، یکے ہما کہ سکی ء وہد ء تئی ہمراہداری ء نہ کن۔ او برابر اے گپ راستے۔ مردم ہم ہما وہد ء پجارگ بی، بزاں سکی ء وہد ء۔ وشیاں ہاتونیں جن ء نوشنت، سکیاں برات گوں مرکب ء اوشتنت۔ ہمے پیما اے گپ وتی جاگہ ء گچینی گپے و بلوچانی ہوں اے باروا بے شمار گپ و تران ہستیں۔ وشدل و شادان بات ئے شمئے کستر عابد آسکانی۔